اج ہے تاریخ 18 جون 2026، انٹرنیٹ سروس بند ہویا وا اج 13واں روز ہے اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اج چلی رہیا 11واں روز۔ بیرون ملک جتنے مقیم کشمیری ہے، چاہے او یو کے رہنے، یو ایس اے رہنے، دبئی رہنے، سعودیہ رہنے، چاہے او دنیا نے اور کسے ملکا ہی رہنے ہون، او بہت ہی زیادہ پریشان ہے کہ انہاں نے اپنی فیملیاں نال رابطے نہیں ہوئی رہے، انہاں نی معلومات نہیں ہوئی رہی ہے۔ اس نی شارٹیج چلی رہی ہے۔ اوہو، سگریٹ نہیں لبنے۔ اے جڑی عوام پینی ہے، اوہ جاننا ہے۔ تاں اے تکو، عوام کسے کھلتی ہے، تاں او بیک گراؤنڈ وچ تکو ہویا پر۔ اتھے چنگی سروس اچھنی، تھوڑے ہور اپر لگے جاؤ ہے۔ پیکج بنایا سی 3000 نا، او ایسے طرح انہاں کی دئی جلیا۔ او پیکج والے مارے پیسے جدوں تساں دتے سن، ادوں سروس بند ہوئی گئی سی۔ سروس بند ہو جاتی۔ اساں صرف انگلینڈ ہوتا بیٹھے۔ تاں کی رابطہ ہونا انگلینڈ کو نہیں؟ اے ہن ہویا۔ ہن ہویا؟ ہاں، 10 دن، 12 دن چ ہن ہویا ادھر۔ تاں کیا آخنے؟ کیا آخنے آنے، اساں فکر پئی گیا سی، اساں ماری تے سٹی بھی چھوڑے اپنے ساڑے کی۔ صحیح۔ صحیح اے۔ ہن بچیاں نال، او خوش ہوئیاں ہن کہ کوئی رابطہ کیتا نے ساڑے نال، تو پتہ لگا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو، جتھے بھی ہو سو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہو سو۔ گڈو نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ اج ہے تاریخ 18 جون 2026، انٹرنیٹ سروس بند ہویا وا اج 13واں روز ہے اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اج چلی رہیا 11واں روز۔ بیرون ملک جتنے مقیم کشمیری ہے، چاہے او یو کے رہنے، یو ایس اے رہنے، دبئی رہنے، سعودیہ رہنے، چاہے او دنیا نے اور کسے ملکا ہی رہنے ہون، او بہت ہی زیادہ پریشان ہے کہ انہاں نے اپنی فیملیاں نال رابطے نہیں ہوئی رہے، انہاں نی معلومات نہیں ہوئی رہی ہے۔ اور اے رابطہ بند ہویا وا اج 13واں روز ہے، انہاں کی اپنے رشتہ داراں نال، فیملیاں نال، دوستاں نال رابطہ کیا ہویا 13واں روز ہوئی گیا، انہاں نے بارے چ انہاں کی اک پل وی نہیں خبر نہیں ملی رہی ہے۔ اور نہ صرف بیرون ملک جڑے رہی رہے او پریشان ہے، جڑے اتھے رہی رہے او بھی پریشان ہے، کیونکہ جڑے اتھے رہی رہے انہاں نا بھی اپنے پیاریاں نال رابطہ نہیں ہوئی رہیا۔ باقی جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، انٹرنیٹ سروس بند ہے، لاک ڈاؤن ہے، جس نی وجہ سوں دکاناں ساریاں بند دیاں، ضروریات زندگی نیاں چیزاں نہیں ملی رہیاں، کھانے پینے نیاں چیزاں نہیں ملی رہیاں، اگر ملی بھی رہیاں، او شہر نے بازاراں وچ یا چھوٹیاں جڑیاں دکاناں یاں انہاں پر ملی رہیاں۔ ڈڈیال شہر تساں چلے جاؤ، او مکمل شہر لاک ڈاؤن ہے، بند ہے، اک دکان بھی نہیں کھلی ہوئی ہے۔ فیر تساں کی پتہ ہی ہے، اگر بڑا شہر بند ہے تو اس طرح بوجھ پینا ہے نکیاں بازاراں پر، کیونکہ نکیاں بازاراں نیاں جڑیاں چیزاں اچھنیاں او بڑیاں بازاراں چ اچھنیاں، اگر بڑا بازار بند ہے تو ظاہر ہے فیر لوگ جڑے اسن او نکیاں بازاراں چ اسن چیزاں گھننے واسطے۔ ایہہ چھوٹے بازار بھی کتنے دیہاڑے چلسن ہے۔ تاں باقی جساں خادم آباد بازار، او تساں چیک کراساں خادم آباد بازار نی تازہ صورت حال۔ اساں گیا پہنچساں حاجی عبداللہ لنک روڈ۔ تے باقی آ ماشاءاللہ اساں ویو چیک کرو ہے، بہت ہی خوبصورت ویو۔ ایک اتھوں اساں کی ویو نظر آیا سی۔ میں آخیا جانے جانے چلو اساں کی اے وی چیک کرائی ہونے آں۔ مطلب کہ آلموسٹ ہی میں خادم آباد بازار پہنچی آیا۔ بازارے ساریاں دکاناں کھلیاں ہوئیاں، چھوٹی دکاناں کہ نہیں تے بڑی دکاناں تک۔ ہاں ٹھیک ہے، ماشاءاللہ تاں کہ بیٹھے ہوئے ہیں، چلنے پہ کم کرنا پیا۔ کھلیا ہوا؟ کھلا ہوا۔ ہر چیز ملی رہی ہے؟ ہر چیز ملی رہی ہے، اتھا جا کوئی پریشانی ہوئی، ملنی بھی تقریباً۔ تے پٹرول؟ پٹرول کیسے ہی ہوتا؟ ملنا پیا۔ آئی رہیا پٹرول؟ پٹرول بھی آیا، ملنا پیا۔ اج بازارے میں چیک کریے، کوئی سبزیاں شارٹ لگنیاں؟ نہیں، نہیں، چلنی ہے، کل سبزی آئی ہے جناب۔ انہاں بازاراں چ سیم صورت حال اپنے بازاراں جیسی ہے۔ السلام علیکم جدی، کیا حال ہے؟ اور جی کیا صحت حال؟ پال ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ کم کاج ہوئی رہیا کونی؟ ہوئی رہیا نا جی۔ ادھر کھلتے ہوئے تو کم کاج کدھر ہوئی رہا؟ کوئی گڈیاں شڈیاں دھون ہونیاں کونی؟ ہاں، تو ہونیاں۔ عوام آئی رہی ہے۔ ہاں، اس بازار بند ہویا، میں جاں چیک کراں تے بازار سارا کھلیا ہوا۔ بند ہے جی۔ بینک بند ہے نا، باقی بازار سارا کھلیا ہوا۔ بند ہے، بند ہے۔ ہاں، سبزی نہیں ملنی بھی، آنے باغ سا لایا تو باغے چ سبزی ملی جائے۔ سبزی ملنی بھی نا، جدی نا باغ ہے اپنا۔ یا باغ ہے نا جی۔ اج کیا دیسو باغے چوں؟ جو مرضی ہے کھڑو۔ چاہیے نہیں۔ اساں کی چاہینی آ بھنڈی۔ 50 روپے پر لاکھ۔ ٹھیک ہے۔ پر دیسیں کلو پر بھی؟ نہ، کلو پر۔ 50 روپے اپر لگی نا، کلو اپر دے وڑیاں، ٹھیک ہے؟ نہ، نہ، 50 روپے پر دیساں، اج سبزی نہ لوں۔ اساں کیا سبزی گھنی، تو اس نال 50 روپے پر لائی گھنی، پر کلو پر دے وڑیا، ٹھیک ہے؟ نہ، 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 کلو پر نہیں لبنی، پر 50۔ اپنے بندے نا کیا فائدہ ہوسی، او میں پیدل آ جایا، موٹر سائیکل اپر نہ آیا، پیدل آیا۔ تہاڑے پیچھے میں اتنا پسینہ بگائی وڑیا۔ اور تمہارے پیچھے مہارے سو ڈبل پسینہ بگائی وڑیا۔ چلو، اللہ بہتر کرسی۔ باقی ہے کہ بازارے چ ہر چیز ملی رہی ہے؟ لبھی رہی ہے۔ کس نی شارٹیج چلی رہی ہے؟ اوہو، سگریٹ نہیں لبنے۔ اے جڑی عوام پینی ہے، اوہ جاننا ہے۔ علی کیا حال ہے؟ شاکر صاحب کیا حال ہے؟ علی کی ملو، ابھی بوتل شوتل پلاسی۔ کوئی ڈاکہ شاکہ بنیا؟ آ، ڈاکہ شاکہ بنیا۔ مفتا بھی پیکج لانے متا لگی جائے۔ اساں مفتا پیکج بڑی ہونے ہیں، یہ گل ہے نا؟ یہ گل ہے۔ انٹرنیٹ سروس نی وجہ سے عوام بھی کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پینا۔ بیٹھے دو جنے روڈے پر، 10 10 چاہیے۔ دیو نا۔ لنگر چاچا، جائے۔ 10 کن 10 10 دیو نے۔ سلونیاں۔ اساں یہ بیچنے نے۔ کم روڈاں لائی گیا۔ 10 روپے آندی ہے، تاں 20 روپے دینے ہیں۔ ہاں، یار، لاک ڈاؤن ہے نا۔ لاک ڈاؤن نی وجہ سے۔ بزنس ٹھپ ہوئے، اس کا مطلب ہے آئی گئے روڈاں پر۔ روڈاں پر۔ روڈاں پر۔ بالکل۔ کیا حال ہے؟ نیٹ آیا، کونی آیا؟ نیٹ ماتڑ ہی ہے۔ لگے ہوئے ہیں بس۔ لگے ہوئے ہو؟ ٹرائل ٹرائل کرنے سیٹ میں۔ لگے ہوئے ہیں۔ آنے 3 3 گھنٹے لگنے، 4 4 گھنٹے لگنے جی، تو فیر ویڈیو اپلوڈ ہونی ہے۔ اللہ بھلا کرے، ٹائم ہویا نے 5 بجے، 5 بجے تے 45 منٹ۔ تے کہار تقریباً 10 اک بجے جاساں، حساب لائی کے نا۔ تے ترے بندے لاساں تو پھر۔ 10 بجے نے۔ ہاں۔ 10 بجے میں ترے بندے ہاں، ریکھا لگے ہوئے ہیں۔ 10 بجے کہار۔ تے کیا آنے، کدوں جیاں سروس اسی ہے؟ اجا فی الحال کوئی 2 ہفتے۔ چٹی جمراتی دسی بھی نے۔ ہاں، جی، چٹی جمرات آئی گی تو سروس بھی آئی جسی۔ اچھا، کالی ہے۔ جمعرات اچھا ہے۔ اپر نظر مارو، دسو کرنا۔ چاڑے، چاڑے۔ اپر تساں تکی کنو، موسم کالی نھیر پئی وی ہے۔ موسم خراب ہویا، جدوں ایہ موسم صاف ہوسی تو ادوں سروس وی آئی جاسی ہے۔ ہاں۔ تا باقی اگر تساں کی ہور صورت حال اگے پچھاں چیک کرایا تا اے دیکھو عوام کسا کھلتی ہے، تا او بیک گراؤنڈ وچ تکو، ایہ پر اساں چنگی سروس اچھنی، تھوڑے ہور اپر لگے جاؤ ہے۔ اساں تو چلو عادی آں، دو تین سالاں نے عادی ہاں کہ صورت حال بننی ہے تا ڈھاکے چڑھنے آں تا سروساں لوڑنے آں۔ تا فیر جے تے ویڈیو اپلوڈ ہونی ہے، تا اساں چاچا سپیشل یو کے سو آئے، اے حالات تکی رہے۔ حالات اساں تکنے پے کہ انہاں نے کیا حالات ہے نا۔ ہور سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ اور بس سب ٹھیک ٹھاک، اللہ نے۔ کدوں آئے ہوئے؟ میں آیا تقریباً ڈیڑھ مہینہ ہوئی گیا۔ ڈیڑھ مہینہ ہوئی گیا؟ ہاں، جانے چ نا ڈیڑھ ہفتہ رہی گیا۔ ڈیڑھ ہفتہ رہی گیا۔ تو او ماحول اس طرح ہی تکسو ہے۔ اسے طرح تکساں۔ پیکج بنایا سی 3000 نا، او اسے طرح انہاں کی دئی جلیا۔ او پیکج والے مارے پیسے جدوں تساں دتے ہوسن، ادوں سروس بند ہوئی گیا سی۔ سروس بند ہوئی گیا سی۔ اساں جہڑے انگلینڈ ہوتا بیٹھے۔ تا کوئی رابطہ ہونا انگلینڈ کوئی نی؟ اے ہن ہویا۔ ہن ہویا؟ ہاں، 10 دناں، 12 دناں چ ہن ہویا ادھر۔ تو کیا آخنے؟ کیا آخنے آخنے، اساں فکر پئی گیا سی، ماری تے سٹی چھوڑے اپنے ساڑے۔ صحیح۔ صحیح۔ اے ہن بچیاں نال، او خوش ہوئیاں ہن کہ کوئی رابطہ کیتا نے ساڑے نال تو پتہ لگا۔ تو انہاں شکر الحمدللہ آخیا ہوسی۔ الحمدللہ پڑھیا نے۔ میں کہیا ہن تو ساریاں ہی دسی اڑیاں، ہن ساریاں نال تاں کنٹیکٹ نہیں ہوئی سکنا نا، دساں دساں بچیاں نال۔ تے چلو تو باقی کہ تو ساریاں دسو نا، میں ساریاں ہی دسی۔ تے ہور ہن کیا کراں راشد بھائی؟ ایہ کجھ ہونا نا۔ تو باقی ہور صورت حال کہہ ہے؟ ہور صورت حال بس اللہ نا کرم ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، موسم وی بڑا ودھیا ہے۔ انٹرنیٹ بند ہے، باقی کی کھانے پینے دیاں چیزاں ملنیاں پیاں؟ انشاءاللہ مل جائے۔ اجے تک مل جائے۔ تو ڈڈیال والا گئے ہو کوئی نی؟ ہاں، نہ میں نہ گیا۔ نہ گئے؟ او تاں بند ہے نا؟ او بند ہے۔ باقی آ کے چلو نکے موٹے بازار کھلے وے۔ کھلا ہویا، باقی سارا بند ہے۔ تے ہن تکنے آں شاپنگ شوپنگ نہ کتھوں کر۔ شاپنگ تاں ظاہر ہے ہن بند ہی ہے نا۔ ہاں، بند ہے جی، شاید انہاں کھلی جان کوئی دکان۔ چلو، کہتا آخیاں دینے میں بھی کھلی جائے۔ نہیں لبھی جائے۔ اجا تو ظاہر ہے مشکلات دا سامنا کرنا پیا، سائیں کافی دور اچھنا پیا، سروساں نے مانیا وی۔ چلو، اللہ کیتا دے وی کم ہوئی گیا۔ اے تساں تکیا ویڈیو اج اساں اپلوڈ کرنا ہے، انہاں دے اساں کی صورت حال یہ ہونی ہے۔ اساں کی پتہ ہے۔ اساں کی پتہ ہے کہ تساں کیا کیا کر رہے ہو، ایہ اساں کی پتہ ہے۔ ذرا جہڑی باہر عوام رہنی اسی نہیں پتہ کسا کرنا ہے۔ نہیں نا پتہ۔ ہن تاں اساں تکی کندا اپنی اکھیاں نال، کتھے کتھے دوڑدے ہو، کتھے کتھے جا کے کرنے، عوام واسطے کرنے۔ جی۔ تے اگوں عوام ہی چاہینا کہ انہاں نال تعارف کرن، انہاں نال اپنا ہر چیز جہڑی ہے انہاں نال شیئر کرن۔ جی۔ اگر کوئی دوست یار ہے تو اسی شیئر کری تے اسی آخو اے تو کجھ کرنا۔ اے تاں جا صرف واٹس ایپ والی عوام اچھنی پئی آ تاں او اے حال تکنی پئی آ، تاں اساں ظاہر ہے ویڈیو اپلوڈ کرنے آں۔ بالکل، بالکل۔ تے کافی ٹائم لانے آں، 3 سو 4 گھنٹے لگنے آں اک بندے پر، فیر جے تے ویڈیو اپلوڈ ہونی ہے۔ اگر ذرا کو اس جا سو ہلی جانا تاں ویڈیو منڈھوں شروع ہوئی جانی۔ نہیں، نہیں، بڑی محنت ہونی ہے کہ نہیں، نہیں ہے محنت، ہر چ بندہ اپنی اپنی محنت کر۔ جی۔ تے اللہ تعالیٰ انہوں پھل وی۔ جی۔ کسان تھا سا پہلے، تے باڑی لینے ہونے ساں، کݨک راہنے ہونے ساں، کݨک جمنی ہونی سی، پھر جلے گاہنے ہونے ساں، نعرے مارنے ہونے ساں کہ کݨک آسے کئی۔ تے ایہ حساب ہے تساں نا وی۔ ہن اتھوں چھٹے ہو، کتھے اچھے تے کھلی تے تساں ویڈیو بنا رہے ہو۔ دا کوڑا رٹے سو آیا، او سچانی سو آیا، میں کھیری سو آیا، او گنچورو آیا، تاں تساں موہڑا ملکاں سو آیا، ہور کافی عوام آئی، اگے پچھوں آئی ہے۔ پچھوں آئی ہے، عوام نے چلو جی اساں وی تکی جلاں، اساں وی اپنی ویڈیو۔ بس یہ ہے کہ چلو اپڈیٹ نہیں لبھی جائے۔ اپڈیٹ نہیں۔ او وی ذرا پریشان ہونے، ہاں، رابطے نہیں ہونے اتنے دیہاڑے دے۔ کئی بندے ہیں نا، انہاں کی تے نہیں نا اتنا پتہ خاص۔ اے کھاؤ بلے بلے۔ بلے بلے۔ بلے بلے۔ اتھا عوامی خدمت وی ہوئی رہی ہے۔ ہاں، عوام نی خدمت وی ہوئی رہی ہے۔ تھینک یو جی، شکریہ۔ اج چلو موسم صاف ہے، نہیں تاں دھپ اتھا اتنی ہونی نا، کھلن نہیں ہونا۔ دیہاڑی میں آیا، ادھر نہ گیا، کنچور والی سائیڈ تے گیا۔ تو پیدل ہی تے پرسیو اتنا جھوٹا جی کھیل، او کال ہی نہیں لگی۔ ذرا اتھا سروس ماڑی سی نا، سروس لو سی ہے۔ ماڑی سی۔ فیر مڑی تے میں آخنا شامی چلتا ادھر، کل ادھر آیا، مڑا اک تھوڑا اپنا کردا آیا۔ تو میں نہ ہن تساں چلو موسم ٹھیک ہے، میں چلو جلا۔ تو اللہ کیتا تے گل ہوئی گئی۔ چلو۔ ہاں، بچے وی خوش ہوئی گئے۔ تساں وی خوش ہوئی گئے ہو، چلو ہے۔ خوش ہوں۔ ذرا فکر مند ہونے ہیں۔ جی ہاں، جی، بچے بھی زیادہ خوش، فکر مند ہونے ہیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، تساں وی رابطے شابطے کرو ہے۔ تے جیسا جاسو ہے تے انشاءاللہ انشاءاللہ ملاقات ہوسی ہے۔ دو ایک دو جمعے وچ ذرا تاں ملاقات ہوئی جانی ہے۔ انشاءاللہ روز جمعے جمعے ہویا کریں، کیاں نہیں ہوتی اللہ۔ تو باقی تاں کون جی رٹے نی عوام آئی ہے، نیٹ چلائی رہی ہے۔ یہ 20 روپے کی دال۔ 20 روپے دتے، کتنے نی؟ دتے کتنے سے نی؟ 20 روپے۔ 20 روپے دتے سے، کھائی کتنے گیا؟ 100 روپے نی کھائی گیا چاچا۔ ایہ تو حکومتی نقصان ہوئی گیا نا۔ سارا ہی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تساں لاؤ ہے، اپلوڈ کرو ہے ویڈیو، اساں وی ایڈٹ کرنے آں، تا ایہ ویڈیو اپلوڈ کرنے آں۔ تا فیر تکو کتنے ٹائم بعد اچھنی ہے، گھنٹہ ترا لگسی ہے، تو فیر جے تا ویڈیو اپلوڈ ہوسی ہے، تو عوام کی اساں دساں ویڈیو بنتی کس طرح۔ 5 بجے 48۔ 5 بجے تے 48 منٹ ہوئے، تا اگے تساں ٹائم تکی ہو کہ اپلوڈ کرا لاؤنی ہے۔ رات 10، 11۔ اے کجھ اتھے حالات چلی رہے، تا تساں دعا کرنی ہے کہ جلد سے جلد حالات بہتر ہون۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہے تو معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔